Hallo Rosemarie. Hallo. Guck mal, i han do e alts Foto rausgekruschtelt. Do isch de Walter druff un de Opa au no. Ja, in de Kutsche. De Opa isch newe de Gäul hergloffe un de Walter isch gfahre. War des eure Gäul? Bis de Feschtzug no gloffe isch, isch de Opa emol no neweher gloffe, bis richtig gloffe isch, gell? Aha. War des eure? Des war unsere Gäul, ja. Des muss ja TSV-Jubiläum sei. Ja. 1961 war 50 Johr. Des kann, ja, ja, des kann sei. Weil hinte in de Kutsche sitzt de Bürgermeister un de Turngau-Vorsitzende. Ja, Kurt Stark vun Besge isch des gwese. Ja, verzähl mal, wie lang hen ihr Gäul ghet? Mir hen zwei Gäul ghet, de 63er Schlepper kauft un dann hemmer bloß no ein ghet. Den eine, den hen se vun jung uff ghet. Wie hat der gheiße? De Hans, des isch de Hans gwese un des annere isch de Moritz gwese. Au in Besge vum Winzerfescht isch er e paar Mol gfahre. Des isch immer e Gschäft gwese, bis mer die Gschirr grichtet hat, gell? Die hat mer au agstriche un alles. 66 isch doch 1200-Johr-Feier gwese. Des weiß ich, do han ich des letschte Mol die Gschirr richte misse. Ja. Des dunkle Leder mit schwarzer Schuhwichse eigwichst un die Holzgestell druff rot agstriche un des, also so hen mer jetzt no uff, ja, unter dem Hobbyraum hen mer do alles uffghängt. Do muss i dir was Luschtigs verzähle. Do hab ich e Führung ghet in Ottmarsheim, e Gruppe dabei un dann fragt jemand hinterher: „Frau Held, sin Sie vun dene Held do vun owe?“ Also: „Ja, do hab i neigheiratet.“ „Aha, weil i bin als junger Kerle do gwese un mir denkt no de Hans.“ I hab na gsagt, also die Kinder hen gheiße Alfred, Else un Walter. Un ich so: „Hä?“ „Ja, de Hans Held, des muss doch.“ Dann hab ich gsagt: „Nei, also die Kinder.“ De Hans hat de Gaul gheiße. Ja, genau. Un wer war des? Weisch net? Ja, weiß ich jetzt nimmi. Ja. Hey Leit, hat's eich gfalle? Dann gucket doch öfter mal in mein Kanal rei oder uff mei Homepage, do hat's e ganz netts Programm. Bei uns isch nämlich ebbes bodde.